Saygılı dostlar, zaman hayır olsun, hoş buluştuk GRT kanalında. "Onnar bizä örnek" programası büün dä çıkêr ekrannara, hem isteerim sölemää, ani büük sevinmeliklän, büük gururlan büün isteerim sizi tanıştırayım bizim musaafirimizlän. Büün bulunêrız Çokmaydan küüyündä, taa doorusunu sölediynän, Çokmaydan küüyün Födor Yanioglu adına liţeyindä. Burada büün bizimnän kayıl oldu durmaa lafa bu liţeyin, bu üürenmäk kurumun ilk üüredicilerin birisi, gagauz dili hem literaturası ilk üüredicilerin birisi Nadejda Georgievna Petkoglu. Zaman hayır olsun, Nadejda Georgievna, bän büük sevinmeliklän büün isteerim sölemää, saa olasınız, ani siz kayıl oldunuz bizimnän lafa durmaa hem annatmaa. Neçin söleerim büük sevinmeliklän? Çünkü yaşamak gider, o insannar, angıları ilk adımnarı yapardılar gagauz dilini hem literaturasını üüretmektä, bu insannarın adları gerçektän istoriyada lääzım yazılsın kırmızı bukvalarlan. Çünkü siz ilktiniz. Yoktu ne kiyat, yoktu ne yazımız. Türlü dartışmaklar, avtonomiyanın kurulması, kiriliţa grafikası, latin grafikası, enidän üürenmäk, metodika. Heptän bilinmäzdi, ne o metodika. Ama siz, bakmayarak bu zorluklara, yavaş-yavaş, adım-adım, tenä-tenä, boncuk-boncuk bu sedefi düzdünüz. Annadınız bizä, nesoy o ölä oldu, nesoy yaşamak sizi getirdi bu yola, ani siz bulundunuz o ilk üüredicilerin arasında bütün avtonomiyada, angısı seçti, angıları seçtilär gagauz dilini. Bän üüredici rus dilindä hem rus literaturasında. Ama gel-geç vakıt bizim müdür teklif etti onun kabinetinä dä deer: Nadejda Georgievna, bizdä var te şindi bir problema, ani götürmää biraz gagauz dilini okulda nicä fakultativ. Deer, siz nicä buna bakarsınız? Bän hemen istedim götürmää, zerä o benim ana dilim. İşleerim kendi küüyümdä, üürederim küüyün uşaklarını. Onun için, deerim, savaşacez yapmaa. Kaçıncı yıldı? 1987 yılda. Elbetki, beni yolladılar birkaç yıl kursa. 88-inci, 89-uncu. Bizimnän çok çalıştı Gavril Gaydarcı, Tanasoglu, Baboglular götürdü orada lekţiya, no taa çok işledi bizimnän Tanasoglu hem Gavril Gaydarcı po gramatikada. Stepan Kuroglu, verdilär ondan kendi kiyatlarını, gördü, orada gelirdi nicä musaafir bizä Todur Zanet lekţiyalarımıza. Da bän havezlän pek Mariya Födorovnaylan otururduk yannaşık. Mariya Födorovna Mavradi mi? Mavradi. Da ölä sevä-sevä gittik herbir kursa, üürendim, geldim, uşaklarlan savaştık, ne verdilär bizä oradan, biraz-biraz yaklaştırmaa onnarı bu temalara. Ama zor girdim kabineda. Zerä, deerim, bizim dilimiz kendimizin dönmäzdi demää gagauzça uşaklan yanında. Diil zaman hayır olsun, sabaa hayır olsun, ama bir başka laf. Da açan bän girdim da seläm verdim. Geçti bir parça vakıt, zaman. Da uşaklar sorêrlar, deerlär: Nadejda Georgievna, siz gagauzkaysınız mı? Bilmärdilär, ani bän küülüyüm. Da ölelikle, saa olsun, ilin topracıkları olsun bizim o üüredicilerin, ani verdilär bizä Kişinövdan çeketmää. Da neredä sölärdilär Maşkoviçin, bu Soroçun, verirdilär söleyiş, yazardık tetradlarda. Gazeta çıktı bizim, "Ana sözü". Orada çok meraklı sayfalar vardı. Oradan okuyurduk. Verirdim üürensinnär, evdä da ezber sölesinnär, neylän geçirmää 45 dakika. Nesoy tutmaa o uşakları o vakıt. Türkü çalardık. Da öleliklän biz sesledilär pek. Annadılar, lääzım üürenmää gagauz dilini. Analar, bobalar istärdilär uşaklar bilsinnär. Onnara ne? Onnara çocuk, kız gider okula, seslesinnär üüredicileri, ne vereylär, onu üürensinnär. Öleliklän geçti 88-inci yıl, 90-ıncı geldi, oldu birazçık taa kolaylık, sözlük geldi bizä, biblioteka, kiyat, onnar büünkü gündä, bilmeerim daje nesoy sölemää, o kiyatlan, no ona da deyärdik, şükür Allaha, ani var. Da uşaklar üürenirdilär okumaa, ozaman taa kiriliţaydı. Üürenirdilär okumaa, lafetmää, dolurdu sözlükleri onnarın da laflarlan. Hem dä vardı ozaman birär işçik grammatikadan geçmää derslerdä. Ölelikle biz başladık taa derindän üürenmää. Geldi sıra, geçti yıllar, geldi, 2000-inci yılda lääzımdı şansora bakalavr da vermää gagauz dilindä. Onun için verdik bakalavr, çok şiir ezber üürendilär. Çok, büünkü gündä dä varınca sormaa, angı şiiri bilerlär, angı türküyü çalacez. Da öleliklän biz, bän bulmadım, ani bana o gagauz dili götürmää taa zor, nika rus dili. Metodika tarafından biz örnek alırdık rus dilindän. Hep dil, hep üüretmää lääzımdı. Onun için türlü-türlü meraklı işlär hazırlardık uşaklara, yazardık. Uşaklar da yardım edärdilär. Neçinsä o zamannar benim o klaslarımda çok uşak vardı, ani resim yapardılar. Hem yapardılar o kadar talantlı. Nadejda Georgievna, isteerim sormaa bir soruş. Siz ilk dersinizi sölediniz, uşaklara fasıl gelärdi, açan biz selemneşärdik onnarlan gagauz dilindä. İlk dersinizi, ilk uronuzu, gagauz dili uronuzu aklınızda tutêrsınız mı? Ne yaptınız acaba? Hem nesoy uşaklar karşıladılar sizi, açan girdi bir üüredici, angısı çeketti, başladı lafetmää diil rusça, ama gagauzça. Tutêrsınız mı aklınızda bu uronuzu? Pek tutêrım aklımda. Pek tutêrım aklımda, zerä bana da fasıl gelirdi. Ama bän pek kıyak insanım. Da girdim, da dedim kendi-kendimä, bän bu derstä onnarı almarsam elimä, ileri dooru bana zor olacek. Onun için laf oldu, kimiz biz, kim bizim dedelerimiz, neredän gelmä, nesoy zorluk onnar geçirdilär. Onnar, elbetki, tarihi dä bilmärdilär ölä pek, nicä dä bän, no hep o kadar bizä, bizim kursalarımızda verdilär, ani geldik Bulgariyadan, zor yollar geçtik, kaldırdılar bu Bucak topraklarını, yabanılar, pak kırda ötärdi yabanı sesi. Da ölelikle, ölelikle bir işçik onnara annattım, da sansın tölä cannar başladı acımaa, da başladılar esaba urmaa, ani bizim dilimiz kaavi dil. Herbir dilin arasında lääzım olsun. Ama deyni hazırlamaa bir ders, bän pek çok literatura savaşırdım bulmaa, geçirmää o gecä eldän, deyni uşaklara meraklı olsun benim dersimdä. Ama vardı mı literatura o zaman? Kiyatlar tiparlanardılar mı o vakıtlar, 80-ci yılların sonu? Yoktu. Moşkovu razgelerdim, ani çevirirdim rus dilindän gagauz dilinä. Vardı original Moşkovun kiyadı mı sizdä? Vardı. Bendä o... «Гагаузы Бессарабского уезда» mı? Aha. Soracılım Mihail Çakir, afetsin beni. Bän onun o kiyatlarından çok iş, onun yazıları vardı slavän dilindä, da okuyurduk uşaklarlan. Bän soracılım pek kolay alêrım onnarı zapa, açan çekederiz yapmaa türlü-türlü artistik yapılar, sţenkaları, masallardan birär kısacık. İnsţenirovka bişey. İnsţenirovka. Rubaları da bulurduk. Analardan festannarı kızçaazlar giinirdilär, beenmärdilär, sedefleri, boncukları, batikleri. Da öleliklän çıkırdık. Beki diildi o kadar profesional, no meraklıydı bizä dä, kim otururdu, siirerdi dä bizä. Hem, Nadejda Georgievna, sölediniz, ani 2002-ci yılda bakalavr verdiniz. İsteerim sölemää bizim siiredicilerä, angıları şindi bizi siirederlär, bekim var, büün siirederlär programayı, onnar kim o zamannar verärdilär, tutêrsınız aklınızda, ani o zaman bakalavr test diildi. Verilmärdi sana üç variant cuvap, da sän lääzım doorusunu ayırasın. O zaman bakalavr ekzameni gagauz dilindä vermää deyni lääzımdı biraz islää gecelerlän uyumayasın hem terleyäsin, çünkü vardı 20-dän zeedä şiir üürenmää ezberi, tekstlerä, literatura tekstlerinä harakteristika, başlayarak epitettän, bitireräk metaforalarlan hem başka literatura kolaylıklarınnan, onnarı hepsini lääzımdı bilmää ezberi, annatmaa, becermää kendin için annatmaa, sana laf katarsa komissiyanın azası, sän lääzım annadasın hem üüsek uurda gösteräsin kendi bilgilerini. İkinci soruş da grammatika. O zaman zordu mu, kolaydı mı uşaklara? Bizä görünmärdi çok. 20 bilet, ikişär soruş geçirdik, ondan hazırlanırdık, üürenirdik ezber. O sınıfta herbir üürenici çıkırdı, annadırdı bu şiiri, verirdi ona analiz, öbür şiiri. Biz sölärdik avtorun biografiyasını, tuturduk avtorun duuma yıllarını, soracılım tuturduk onun yazılarını aklımızda, da hepsiciini koyurduk çiziyä, esaba. Bu sölärdi, öbürlär tekrarlardılar. Nota koyardılar. Onun için biraz grammatika da orada onnatta, ama o zaman grammatika diildi nicä şindi. Grammatika sora zorlattı biraz uşakları, ama biz grammatika da üürenirdik. Bendä oldu 2007-nci yılda iki выпуск. Hem real, hem gumanitar. Onnar da verdik edinci şkolada ekzamen, bakalavr. Orada da lääzımdı, taa ozaman da üürenirdik şiir, hepsicii ezber, hem dä ozaman biz cuvap ederdik, te orada tutêrım aklımda. Biz ozaman cuvap ederdik üülenädän yazı, üülendän, diil üülendän, ama ancak alırdılar 2 saattan sora bizim elimizdän o yazılar. Soracılım sölärdik ezber hepsicini, nicä lääzım. Azdan forma başladı. Azdan da. Nu, 2009-uncu yılda bendä vardı genä liţey. Bän kolverdim dokuz sınıf liţey klası. Dokuz kerä. Dokuz kerä. Bravo. 97-nci yılda bizdä açıldı liţey. Kısmetä, benim olsa kısmetim, ilk bän götürdüm o klası. Orada bana geler, ani bizdä gagauz dilini bän tutmêêrım aklımda. Bän tutêrım aklımda. Beki vardı, ama biz taa vermärdik bakalavr. Hem dä bitki sınıf bendä 2021-inci yılda. Bitki liţey klas bizdä vardı, onu da bän götürdüm. Siz ama büünkü gündä işlämeersiniz. Bän büünkü gündä işlämeerim 3 yıl. Pensiyada bulunêrsınız, 2022-dä braadınız. 2022-dä bendä taa vardı bir dokuzuncu klas. Bän onu kolverdim, kalmasın benim omuzlarımda. Ani bän te uşakları braadım yarım yolda. Bän ne soy üürederim, bän korktum, ani onnar, soracılım onnara zor olacek. Bitirdim onnarı da, ozamandan çıktım açık güüslän iştän. Kaç yıl işlediniz üüredicilik uurunda? 46. İnanılmaz. 46 yıl bu okulda. İlk gündän, universiteti bitirdiktän sora ilk gündän 2022-nci yıladan Nadejda Georgievna izmet etti kendi ana topraana, kendi vatanına, vatanının uşaklarını terbiye etmää hem üüretmää. Bravo isteerim sizä sölemää. Pişman olêrsınız mı? Neçin braadınız? Çünkü yanımızda, karşımızda oturêr bir insan, angısı dolu kuvetlän hem entuziazm var, o kadar sizdän energiya çok geler. Pişman olêrsınız mı, ani braadınız? Yoksa sebep mi vardı, ne soysa? Söleerim, ani sebep çok vardı. Bän hastalandım kovid vakıtlar. Ama da benim te üürenicilerim burada, Katerina Födorovna, Nadejda İvanovna, bän onnarı braadım serbest, işlesinnär, kazansınnar. Onnar oturêrdılar benim derslerimdä, bän oturêrdım onnarın derslerindä. Katerina Födorovna даже deerdi bana birär saa: Nadejda Georgievna, bän işlämeyecäm, etiştirämeerim evdä. Ama işleerlär pek ii. Onun için, hem neçin bizdä okulda yok liţey. Aha, azaldı uşakların sayısı. Liţey olaydı, bän mutlak lääzımdı olayım okulda. Ama gittim da sanêrım, ani kim dä çıktı bu okuldan, gittilär korkusuz, rus dilindä dä, gagauz dilindä dä, ani neredä dä olaceklar, vereceklär egzameni dä, ne dä olursa da. Üreklär dä islää, hem hepsindä var yaşamasında iş, hayırlı, üreenä görä. Nadejda Georgievna, siz şindi sıraladınız Ekaterina Födorovnayı, taa bir Nadejda, Nadejda İvanovna. Nadejda İvanovnayı sölediniz. Demäk, siz o kadar sevgi gagauz dilinä verdiniz bu uşaklara, angıları üüsek notalarlan başarılı bitirdilär üürenmäk kurumunu, universitettä ayırdılar zanaat da baaladılar kendi yaşamasını, diil sade üüredicilik zanaatınnan, ama gagauz dili hem literaturası üüredicisi oldular. Sölediniz, ani onnar gelärmişlär sizin uroklarınıza, oturarmışlar. Siz büün gidip onnarın uroklarında oturêrsınız mı, bakêrsınız mı? Deyelim, bu darsıklık, ani siz büün diilsiniz uşakların arasında, var mı sizdä? Gelärsiniz mi sıkça mı, ya da gelärsiniz mi okula, bakêrsınız mı, ne soy işleerlär? Aklınıza getirärsiniz mi? Bana geler uşaklar evä. A, sizä gelerlär evä. Yok, darsımêêrsınız siz. Darsımı. Ama, saygılı seyircilär, bu da büük bir iş, ani uşaklar, üüredici okuldan gittiktän sora uşaklar gelerlär üürediciyä evä da isteerlär durmaa lafa, isteerlär lafetmää. Bu da söleer onun için, ani gerçektän üüredici diil sade bilgi, ama bu uşakların üreklerindä brakmış nesä taa zeedä bilgilerdän, bu insannık duyguları hem ilişkileri. Teklif ettiynän geler. Hastalandıynan onnar geler. Ama brakayım işlesinnär şansora kendi başına da götürsünnär, nicä götürdü bizim dil pak bän. Bizdä kollektiv pek iiydi. Pek talantlı insannar vardı. Biz dä geçtik te o taa büük üüredicilerin elindän, ani ya sölärdi, ya da biz baka-baka bir taraftan üürenirdik işi yapmaa dooru. Nadejda Georgievna, büün çok lafederiz onun için, ne soy zordu ya da kolaydı üüretmää gagauz dilini. Bileriz, ani büün Gagauziyada var büük bir problema, bu diil hiçbirisinä deyni saklılık, ani uşakların taa çoyu, üüredicilär bunu söleerlär. Kär üüredicilär dä sölämeselär, biz hepsimiz bileriz, analar, bobalar da bilerlär, ani uşaklar gelip, gelerlär birinci klasa, onnarın taa çoyu gagauz dilindä lafetmeerlär. Siz açan başlardınız, bu problema vardı mı? Hem sizin bakışınıza görä, ne oldu sebep, ondan biz etiştik bu duruma büün? Bizim zamanda bu yok, siirek vardı. Razgelirdi, ani bän dä evdä çocuklarlan lafederdim rusça. Ama sokakta ana, boba, babu, dädu hepsicii konuşardı gagauz dilindä. Uşaklar uşak başçasında, okula geldiynän, arada. Onun için bizdä gagauz dili giderdi rus dilinnän barabar. Da biz hiç duymadım. Zerä bän açan işlärdim da götürürdüm gagauz dilini, bendä lafederdilär taa o zamannar, 2009-uncu yılda taa, sora 2017-nci yılda götürdüm ana dilini. Onnar lafederdilär gagauzça nicä dä bän. Da hiç annamadım, nezaman geldi bu zaman, ani çıkêrlar okuldan uşaklar da konuşêrlar rus dilindä. Bän başladım esap almaa sora yıl. Biz onnarı kaçırdık kendimiz. Hem dä kabaatlı analar, bobalar, genç analar hem bobalar. Onnar korktular, ani uşakları üürenmeyeceklär rus dilini. Bän onnara hersıra deyärdim. Toplardık родительские собрания da vardır, burada da cuvap ettim o insannara, dedim, bizim elimizdä, bizim anamız, bobamız pak gagauz dilini bilärdi. Bizim elimizdä vardı pak kiyat. Siirek rus dilindä kiyatlar. Korkmayın, ani sizin uşaklarınız bilmeyecek rus dilini. Lafedin onunnan ana dilinizdä. Ana dildä götürün onu, üürensin o ana dilini. Siz neçin kapêrsınız bir yolcaazı o uşaan? O beki gitmeyecek Rusiyaya, beki Turţiyaya düşecek. Bildiynän o dili, o uşak nereyi dä gidecek, o bulacek, kiminnän dä buluşursa, lafetmärsä, moldovan dilindä birazçık kırılı dillär ondan. Moldovan dilindän lafedecän. Rus dili mi, gagauz dili mi? Ama gagauz dili ilk lääzım olsun. O bizim dilimiz. O bizä gelmiş acıylan, nu, kusura, kannan gelmiş o. Bizim dedelerimiz tutmuşlar onu, korumuşlar, aazdan aaza getirmişlär, kiyat bişey yok. Büünkü gündä dä biz onu kaybederiz. Benim pek canım acıy. Sizin bakışınıza görä, 20 yıldan sora acaba nesoy durum olacek gagauz dilini alarak ölä geneldän esaba? Var mı umut, ani durum diişecek ii tarafa? Bendä var. Bän optimist. Ama tutunursak hepsimiz, da açan taa büük erlerdä dä konuşaceklar gagauz dilindä. Dooru mu? Beki iki laf rusça, bir bizimcä, dolsun senin sözün gagauz laflarlan. O zaman hepsi görecek, ani lääzım konuşmaa. Bän gittiynän panayıra bän pak gagauzça lafederim. O rusça, bän gagauzça. Bän Komratta bulunêrım. Bizim Gagauziyanın merkezindä. Da bän lafetmeyim gagauzça? Neredä bän lafedecäm o zaman gagauzça? Da lafederlär, döner insan da lafeder benimnän gagauzça. Hiç kusur, kimsey utanmêêr da hepsi lafeder. Geçti o vakıt, açan utanırdık. Beki git-gidä tölä te, nu, pek lääzım okullarda sıkmaa uşakları. Pek lääzım işlemää anaylan, bobaylan. Nadejda Georgievna, büün olaydı kolay çevirmää, 46 dediniz, işlediniz, ama 50 yıl olaydı kolaylık geeri çevirmää. Siz üüredicilik zanaatını ayıracıydınız mı? Elbetki. O benim verili bana Allahtan. Bän çok zanaat kurudum kendimä. Bän pek aktivdim okulda. Onun için bän pek severim, pek memnunum, ani beni üüredicilerin hatırından, ana-bobanın hatırından, ani ikisi dä kazmaylan işlärdilär, kol verdilär. Üürendik da çalıştım kendi küüyümdä. 46 yıl bän üürettim o uşakları. Benim olsunnar er üzündä şannı, kısmetli, sevgili, hem dä olsun parası da. Nadejda Georgievna, büünkü zamandaş tehnologiyalar vererlär kolaylık, te bu programaylan büün yazêrız. O bekim taa 100 da, 200, bekim 500 yıl da korunacek. Sizin evlatlarınızın birisi 50 yıldan sora ya da 100 yıldan sora bularsaydı bu fleşi da görärseydi bu programayı, siz büün, 2025-inci yıldan ona, acaba ne isteersiniz sölemää? Paalı, ne söleyim, üürenicilär mi? Evlatlar. Uşaklar, evlatlar. İsteerim sizä sölemää, ani er üzündä insan yaşêêr bir sıra. Onun için savaşın götürmää kendinizi akıllı, olun arif, düşünün herendä, ne söleyeceniz. Ama ana dilimizi koruyun, kurtarın. Basamak-basamak kaldırın onu. Ne so sizä uyêr türküylän. Bekim sizin aranızda olacek yazıcı. Açın bizim dedelerimizin zor yaşamasını, kendi ana-bobanın zanaatlarını hem her sıra üüredin küçüklerini, ani ana dilindän, ana tarafından taa paalı er üzündä yok bişey. Saa olunuz, Nadejda Georgievna, bölä candan hem ürektän sölediniz bu lafları. Bän sanêrım, ani duygulanacek o evlatlar, bularsaydılar bu programayı 50 hem 100 yıldan sora. Onnarın üreklerindä sünärseydi dä bu gagauzluk ateşi, bu sözlerdän sora o hep o kadar tütmää makar başlayacek. Saa olunuz isteerim sölemää sizä, ani kayıl oldunuz bizimnän buluşmaa hem açıklamaa kendi yaşamanızı hem gagauz halkının istoriyasını. Çünkü taa bir kerä tekrarlêêrım, o insannar, angıları ilk adımnarı gagauz dilinin üüretmesindä yaptılar, bu insannarın adları lääzım kırmızı bukuylan gagauz halkının istoriyası kiyadında kırmızı bukuylan adlarınız lääzım dizili olsunnar. Saa olun, isteerim sizä bu iş için taa bir kerä sölemää. Saygılı seyircilär, böläydi büünkü programamızın kahramanı Nadejda Georgievna Petkugla. İnsan, angısı 46 yıl durdu Gagauz avtonomiyanın uşakların terbiya etmesi hem üüretmesi kuşkuluunda. İnsan, angısı yaşamasını adadı bizim evlatlara. Gerçektän gözäl bir örnek, saygılı dostlar, hem dä söledi Nadejda Georgievna, var umut, ani olacek, var umut, ani taa üüsek uura kalkacek dilimiz. Unutmayalım, ilerledelim, uşaklarımızı üüredelim. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmakadan GRT kanalında.